Insung Maicham, September tarik 28. Khristian hinkhua inkuan lam panina. Changthil: Ephesa bung 5, chang 22 le 25. Ziate haw, Lalpa kiang ah la kituklut gual un, la pawsalteu kiang in kitulut un. Pawsalte haw, Khrista'n a kochuam a hepi a, a thasâng ah kipiakdaw gual in, nang un le la ziteu hepiu in. Ephesa bung 6, chang 1-na. Naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh la pateu thu zawm un, zia chu thil dik ahi. La nu leh la pa za un. Khristian hinkhua inkuan lam panina hin mihing kizopmatna chi chuam chuam chungchâng Bible in a gente hi pha tak in i zawm ding uh ahi. Bible ah mihing kiguizopna chi chuam chuam mu ding a um a, i etton ua i zop diu le hi'n a, inkuan ah kiguizopna leh i kiunau na lam ua hin, inkuan chêngkhawmte hin mawpuakna chanvo leh i dinmun chiat hiat chian ah i um ding dan chiat uh pha tak ah i um uh chun insung nuam ahi mai sek hi. Nupa na i hung kisiam chun numei hi pawsal lamte in ah a hung lût tângpi sek a. Paul in, Ziate haw, Lalpa ah la kituklut gual un, la pawsalteu kiang in kitulut un, a ti gual ah, a loina insung ah kituklut tak tak a a neitu lungthim phut hi a poimaw ma ma hi. Zia chun insung ah ga pha a sua sek ahi. Khrista'n kochuam siat ding a phal ngai pua, haksatna leh thuakna kâl ah le a kingakna suang phum ahi ziakin a pûk ngailo ahi. Zia gual bawk ah chun pawsal hinle numeite a hepi ding uh ahi. Haksatna leh buaina a tuak châng un le phatsan mailo in, ziate kingakna ahiu ti kihe ah amau â ding ah a din ding uh a poimaw hi. Inkuan kiguizopna hin naupangte'n mawpuakna lian pen chu a nu leh a pateu thu mat hi ahi. Nu leh pate thu mang chun a nu leh pate a chawihoi a, zia chu Pathian doi dan ahi. A nu leh pate sâng ah thiamna sâng zaw in i sum lâklût le tam zaw ziang maleh i musit ding uh ahi puai, i nuaisia ding uh ahi diak puai. I za bawl uh, a thu genteu i ngaikhawk zing tho ding uh ahi. Zia chu Pathian in ei siam dan leh a doi dan ahi. Zia gual ah nu leh pa za bawl ah chawihoi sekte chun Pathian maljawlna a dong nasa ma ma sek ui. Zia bep chu hilo in, lei ah damsawtna le ahi tin Bible in ei hilbawk hi.